بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگت آک، براہوئی ٹی وی نا اسہ پوسکنو پروگرام اسے تو سکندر براہوئی حاضر ءِ۔ سنگت آک، کتاب اسہ بھاز زیبا ءُ زیبدار ءُ دوست اسے کہ نوشکی آنبارو شہر اسے ٹی، بھلو شہر اس اف، اسہ چنکو شہر اسے۔ کنے بھاز خوشی مس کہ داڑے نہ بیرہ پبلک لائبریری بلکہ پرائیویٹ لائبریریک ہم موجود ءُ۔ تو نن پارین کہ ہندا لائبریری تا زیہا اسہ پروگرام اس کین اور ہرن کہ امر مخلوق داڑے بریک، کتاب خوانے۔ تو نن ہمونا بنا ءِ کرینن داکان بھلا لائبریری آن۔ اور دا ارے میر گل خان نصیر پبلک لائبریری نوشکی۔ ای دا وخت ہمو لائبریری ٹی موجود اٹ۔ کنتو اوار ارے واجہ لطیف الملک بادینی صاحب، او کہ ارے انچارج دا لائبریری نا۔ تو نن ملک صاحب تو کچہری کینہ، ہرفنہ کہ مخلوق نا انت رجحان ءِ کتاب آتا، اور دا لائبریری نا بارو ہم داڑان ہرفنہ۔ ملک صاحب، بھاز مہربانی نما، ننے ٹائم تسرے۔ گڑاس بننگ دا لائبریری نا بارو اٹ، دا چیوہ قائم مسنے، انت مخلوق نا رجحان امر ءِ خواننگ کن؟ کل آتان مست نن نما بھاز منت وار ان کہ نم وخت کشارے، دا لائبریری بسرے۔ ننا لائبریری میر گل خان نصیر پبلک لائبریری نوشکی، دارے 9 مئی 1997 ٹی جوڑ مس۔ دانا بنیاد ءِ اوریا مقبول جان عباسی تخا۔ صحیح، صحیح۔ ای داڑے 2005 آن ہلیس 2017 اسکان دا نیام تیٹی ای داڑے ارے ایز اے والنٹیئر، ایز اے رضاکار کاریم کریٹ۔ اچھا۔ اوکان پد 2017 آن ہلیس داسہ 19 اسکان، 2017 ٹی داڑے کنا اپوائنٹمنٹ مس۔ داسہ داڑے ای ایز اے لائبریرین انچارج اریٹ اور داڑے خدمات سر انجام تننگ ٹی اٹ۔ ارٹمی ہیت دادے کہ ننا دا لائبریری نا دا وخت مسہ پورشن ءُ۔ اچھا۔ اولی پورشن تک نم اوٹی انٹر مریرے، نن اودے پانہ نیوز پیپر پورشن۔ اور ہر اخبارک کہ اریر، نوشکی غے ہر اخبار اس کہ بریک، کل آتا مست دا لائبریری غے بریک۔ داٹی جنگ، ڈان، بلوچستان ٹائم، تلار، ماشاءاللہ۔ انتخاب، ڈیلی آزادی، ماشاءاللہ۔ لشکر، واہ۔ و ایلو کل اخبارک داٹی اوار ءُ۔ دارے ننا اولیکو پورشن، نیوز پیپر پورشن پاننگ۔ ٹھیک۔ اوڑان بیدس ننا اسہ پین پورشن اس ارے، نن اودے پانہ اسٹڈی پورشن۔ اچھا۔ اسٹڈی پورشن داٹی ننا پوسکن انگا چین نا ورناک داڑے بریرہ، اور داڑے او بریرہ پی سی ایس نا تیاری کیرہ، سی ایس ایس نا تیاری کیرہ، یا پین چکاس اس مرے یا امتحان اس مرے، اونا بابت ٹی ہم داڑے تیاری کیرہ۔ ٹھیک۔ اوکان علاوہ دا پورشن ٹی نن نم داٹی ساڑی، دا نن پانہ ریفرنس پورشن۔ واہ۔ اور دا ریفرنس پورشن ٹی نن تون جئی اور پیشن ہم بھاز انگا کتاب آک، بھاز انگا مواد آک داڑے نن تون اوار اریر۔ صحیح۔ اور دا کتاب آتیٹی ریفرنس کتاب آک اوار ءُ۔ صحیح۔ داٹی کس اس اگر ایم فل کے یا پی ایچ ڈی کے براہوئی ٹی یا بلوچی ٹی، نن تون کل مواد آک اریر۔ اور ننا پوسکن انگا چین داڑے برے اور داکان فائدہ ہم ہرفنگ کیک۔ زبان تا ہیت بس براہوئی بلوچی نا، ننا ہم خواہش مرو اور ہندا ہرفنگ خواہن کہ انت دا لائبریری ٹی بیرہ انگریزی ٹی کتاب ءُ، اردو ٹی، آیا براہوئی و بلوچی نا کتاب آک ہم موجود اریر؟ بالکل، نن تون ارے مذہب نا ہم کتاب ارے، صحیح۔ ادب نا نن تو کتاب ارے، صحیح۔ تاریخ نا نن تو کتاب ارے، یعنی دنکہ نی پاریس کہ نن تون انگریزی نا ہم کتاب ارے، صحیح۔ براہوئی نا ہم کتاب ارے، صحیح۔ بلوچی نا ہم کتاب ارے، فارسی نا ہم کتاب ارے، ماشاءاللہ۔ یعنی کل کتاب آک نن تون داڑے ساڑی ارے۔ دا وخت نن تون تقریباً 7000 آن بڑزا کتاب اریر۔ 7000 آن بڑزا نن۔ بادینی صاحب، انت صورتحال ءِ؟ نم داڑے موجود ارے، دا نما ہم اسہ ارا ءِ، دا نما وتاخ ءِ، مخلوق بریک، خوانک، امر مایوس ارے، خوش ارے؟ نوجوان آک بررہ، خوانرہ، خواننگ نا رجحان امر ءِ؟ کم مسنے، بھاز مسنے، دا انت صورتحال ءِ؟ ننے گڑاس نن اگہ مست انا اگہ تاریخ ہورے، مست نا نسبت ٹی داسہ رجحان بھاز زیادہ مسنے۔ اچھا۔ ارٹمی ہیت دادے کہ دا لائبریری ارے، ای تو پاوہ پورے ایشیا نا واحد لائبریری کہ 24 گھنٹہ ملوک ءِ، ای اتوار دے ہم چھٹی کپرہ۔ اچھا۔ ای پاوہ ہر کس بریک داکا فائدہ ہرفے۔ ماشاءاللہ۔ اور اچھا، دا گورنمنٹ نا رول اٹی اف، لیکن نم تینا کتاب آتا محبت نا وجہ، کتاب نا محبت نا وجہ نن پانہ داڑے کتاب کلچر نا فروغ مون آ کائے۔ کتاب چناک بریرہ، کتاب خوانر۔ داڑے بیدس ای ارے کتاب کلچر نا فروغ نا خاطر ای داڑے ارے ای اسہ ایلو ریڈرز کلب اس ہم تیار کرینٹ۔ دا ریڈر کلب ٹی ننا نوشکے نا کل ادبا، شعراک، اسٹوڈنٹ آک اریر، ساڑی اریر۔ او بریر، داکا فائدہ ہرفنگ ٹی۔ ماشاءاللہ۔ لیکن ننے ہندانو خبر ءِ کہ اسہ ادبی ادارہ سے ہمینہ ہم سرخیل اُرے، بھلا اُرے، او ہرا ادبی ادارہ ءِ او انت کننگ ٹی ننا او، جی ہاں، ارے۔ او کہ کنا جند ئنا ادارہ ءِ بلوچی پٹ و پول لبزانکی گل نوشکے بلوچستان۔ اچھا۔ نن ارے چاہے بلوچی مرے یا براہوئی مرے، نن ریسرچ نا زی کاریم کننگ ٹی اُن۔ داسہ کنا کاریم نوشکی نا زی کاریم کننگ برجا ءِ۔ اور ہندا خڑک آتے انشاءاللہ نوشکی نا ہسٹری ہم انشاءاللہ مکمل مروئے۔ داڑان بیدس ننا ادبی انگا کاریماک مریرہ اور پوسکن انگا گچین کس کہ شاعری کیک یا کس اس ادب نا پڑ آ بریک، نن اوفتا رہنمائی کرین، ہندا ادارہ نا تھرو ٹی نن اوفتا رہنمائی کینہ۔ اسہ کس ادارہ کتاب آتے چھاپرہ، بدقسمتی ءِ کتاب آک چھاپ مسر، تموکو لائبریری تا گدرپسہ تا، اگر نمیس کتاب اس مریک، امر ہمو کتاب ءِ خواجہی کیرے، گڑاس داڑے ریفرنس ٹی خلیرے، محفوظ کرے یا او ہم داڑے ہم تموک مریک، انت صورتحال ءِ؟ اگر ادارہ تے نن پان کتاب آتے گدرے، نمیس کتاب اخس داڑے خواننگو محفوظ مروسر۔ تو ہیت دادے کہ ننے ہر کتاب اس کہ رسینگانے صحیح، تو کل کتاب اکن داڑے، کل کتاب نن داڑے محفوظ کرینن۔ تو ننا خواست ہندادے کہ چاہے براہوئی اکیڈمی یا بلوچی اکیڈمی یا پین بھلا بھلا اکیڈمی کو، او بار ننے کتاب ایتر۔ تو نن تون کتاب نا داسہ بھاز ہم کمتی ارے۔ صحیح، صحیح۔ داسہ ہر اسہ کتاب داڑے موجود ارے، دافتے ہندا ادبی انگا سنگت آک نن تسنو۔ ماشاءاللہ۔ اور کل آتم ننے ایلو ڈاکٹر شاہ مرید صاحب نا نن اونا منتوار ان کہ او ارے ننے 1000 کتاب تسنے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اوڑان بیدس نن ارے بلوچی اکیڈمی نا منتوار ان، او ہم ننے بھلو کتاب اس تسنے۔ داڑان بیدس ننے براہوئی اکیڈمی نا سنگت آتے پارین، داسکان اوفتا کتاب آک متنو۔ کتاب آک ننے داسہ سستی کرینو۔ سستی کرینو۔ ہاں۔ براہوئی اکیڈمی والا ننے سنگت آک ابو۔ اوفتا ننے بھاز گلہ ءِ۔ صحیح، صحیح۔ اوفتا ہرا کتاب چھاپ مسنو، ننے بس بتانو۔ اوہو۔ ہمو وخت کہ براہوئی اکیڈمی نا بنیاد تخنگانے، ہمو وخت آن ہلیس تا اینو انگا دے اسکان ننے اسہ کتاب اس ہم ننے ڈونیٹ کتنے۔ دا، ای سمجھیوہ کہ دا پروگرام ءِ بننگ آن پد انشاءاللہ ننا سنگت آک براہوئی اکیڈمی نا ہندا کنڈا توجہ ایتور۔ لائبریری کہ ارے کتاب نا خلق ءِ، اوڑے او محفوظ، او، سوری، کتاب نا خلق کہ ارے لائبریری ءِ، اوڑے او محفوظ ءِ، اودے خوانرہ، اوڑا فائدہ ہلیرہ۔ تو ننے باید ءِ نہ بیرہ براہوئی اکیڈمی، ایلو ہرا براہوئی کتاب چھاپ کروکا ادارہ غاکو او کتاب آتے تینا گدریر، تاکہ دا لائبریری تیٹی محفوظ ہم مریر اور دافتے بندغ آک خوانر۔ ایلو ہیت دادے کہ دا لائبریری نا تھرو ٹی نن پین ہم لائبریری ملام نوشکی ٹی۔ اچھا، صحیح۔ اوفتے ٹی آزاد جمادنی لائبریری، صحیح، صحیح۔ کلی شریف خان لائبریری، واہ۔ اور کفایت قرار لائبریری کلی بادینی، ماشاءاللہ۔ اور گوہر ملک لائبریری کلی مینگل ءِ۔ ماشاءاللہ۔ ننا کوشش ہندادے کہ نوشکی نا ہر اخس یونین اریر، ہر یونین تیٹی لائبریری مرے۔ واہ، زبردست۔ اچھا، کتاب آتا تو ہندا گلہ نما جائز ءِ کہ براہوئی اکیڈمی یا ایلو ادارہ براہوئی زبان کہ کاریم کروکا گڑاس تو یقیناً گدرور، گڑاس گدرپسہ۔ اور بالکل۔ براہوئی اکیڈمی یقیناً بھلا ادارہ ءِ تو اوفتا بھلو فرض اسے۔ بالکل۔ براہوئی رسالہ تا اخبار تا حوالہ غان تے اوفک گڑاس سرپند متنے ہرا، بالکل۔ فرض ءِ۔ اور نن کہ ہفتئی تلار ہم بننگ ٹی، اچھا، زبردست۔ دیئی تلار ہم بننگ ٹی، ماشاءاللہ۔ اور توئی مہر نن کہ بننگ ٹی، استار نن کہ بننگ ٹی۔ اچھا، ریگولر اوفک ہاں، بارہ۔ ریگولر۔ دافتان بیدس نن کہ بلوچی زند بریک، ماہتاک بلوچی بریک اور سنگت رسالہ ہم نن کہ بریک۔ یعنی رسالہ والا سنگت آتا ہندا جوانو گڑاسے او، جی ہاں۔ رسالہ تے گدرہ، لیکن کتاب والا مخلوق آ، کتاب والا ادارہ تا نما گلہ برجا۔ گلہ تو گلہ۔ بادری صاحب، کنے بھاز خوشی مس نمتو ملاقات کننگ اور اوڑان بیس ہرا ہیتے کرے کہ دا رجحان داڑے زیات مسنے۔ جی ہاں، بالکل۔ یعنی کم متنے، زیات مسنے، تو ننا بنوکارا سنگت آکو یا ہرا عموماً ہرا ہیتے کیرہ کہ شاید کتاب نا رواج ختم مسنے خواننگ نا، تو اوفتے کہ دا اسہ پوسکنو گڑاسے اور خوشی نا گڑاسے کہ دا کتاب نا رواج ختم متنے بلکہ پین تیز مریک، ننا ورناک برہ خوانرہ، سی ایس ایس نا، پی سی ایس نا تیاری کننگ، تینا تاریخ، تینا کلچر نا ہر انت ہیت اس بنوئی مریک تا، خوانوئی مریک تا، تو دا لائبریری تا رخ ءِ کیرہ، دا بس بھاز جوانو قدم اسے، نما بھاز بھاز مہربانی بادشاہ۔